अज्ज ते हर कोई अपने परिवार आस्तै बड़ा कुछ सोचदा ऐ ते ओह्दे लेई बड़ा किश करदा बी ऐ। ते जेल्लै ओह् पूरा नेईं होंदा ऐ ते अस बड़ी ज्यादा चिंता करने आं। ते चिंता करने कन्नै किश ठीक नेईं होंदा ऐ ते ना गै अस चिंता करियै किश ठीक करी सकने आं। पर बाइबल दे बिच एह् लिखेआ गेदा ऐ कि सानू ज्यादा नेईं सोचना चाहिदा ते ना गै ज्यादा चिंता करनी चाहिदी। जेल्लै अस ज्यादा सोचने आं तां शैतान साढ़ी सोच च गड़बड़ी करदा ऐ ते बुरे ख्याल लेआंदा ऐ, जेह्दे कन्नै अस ज्यादा बुरा सोचन लगी पौने आं। पर बाइबल दसदी ऐ, साढ़ा सारा सोचना परमेश्वर दे ओरां होना चाहिदा, ना कि शैतान दी ओरां। सानू अपनी सारी चिंता ते दुख तकलीफें लेई साढ़े सच्चे ते जिंदा परमेश्वर यीशु मसीह दे कोल जाना चाहिदा। पर ओह् सानू एह्दे लेई बुलांदा बी ऐ और साफ-साफ बाइबल च बोलदा ऐ कि मंगगे ते थ्होग, खटकागे ते खोह्लेआ जाग, तुपगे ते मिलग। इस लेई ओह् बोलदा बी ऐ, "तुस सच्च गी तुप्पो ते में तुसेंगी सारी मुश्किलां ते दुखें और दर्दें गी दूर करगा।" अगर अस ओह्दे बोले होए दे बचनें गी मनचै ते ओह्दे उप्पर चलचै, तां ओह् सानू और अपने सारियें मुसीबतें ते तकलीफें उसी देई देचै ते ओह् उʼनेंगी सुख ते चैन और शांति च बदली दिंदा ऐ ते सारी चुनौतियें गी, तकलीफें गी दूर करी दिंदा ऐ और साढ़ी जिंदगियें दी सारी जरूरतें दा बी पूरा ध्यान रखदा ऐ। साढ़े सारें दे दुखें गी दूर करियै ते सानू सदा दे लेई खुश रखदा ऐ ते इक चंगी जिंदगी दिंदा ऐ। आमीन।